Нод нэлкэ инэӈи хиетни, чэлэвусэн аси инэӈидин мэргэндукуй эскэрэм. Мут асикат нёлтэнкэдин, тик кэдлэн куӈа садтур утреннику тиндип. Абгар билдэ, хо несэлкэн бинив тэгэчэлдэ эдук дэ дюлэски. Мутӈил эникэв, эмтил праздникит тепкит эктэн кирек мэн дундереп. Кутува, абгарава эечэрэп. Аят бидэкэллу, абгара букан. Эрэв инэӈич, асил инэӈитнэ бэкэчэмутнэ дус мэргэндукуй эскэрэм. Ахилбу бэкэчэмутнэ, хунадялби, асаткалбу, бэкэчур абгар билдэ, несэл, айич билдэ. Өмэтту гургэвчилгэлбу эскэрэм, бэкэчур абгар билдэ, несэл. Нёлтэнкэчин мэсэмэлдэ, айич билдэ, абгар билдэ. Ай инэӈич, нод асаткалти. Эрэв инэӈич, ахи инэӈидин би дус мэргэндукуй бэкэчэмутнэ эскэрэм. Абгар билдэ, айич билдэ, окта эдилдэ эниннэ.